Sümyaghi lo lhotimi kutomo no aküxü kiu kumo püzü kuha khaki qo kutomo ani. Nono aküxü kivi xinshi aghaye Alhou tsa hipau injulo, eno Alhou tsa hipau lo Daniel küxü Babel lo, ishi ye no ye alakhü kivi aküxü kivi lo ngolu nani. Ninguno Daniel kaku lo Daniel küxü hile ithulu ani. Daniel ye ampe 16, 17 shi akeu gholo kelono, 605 BC lono akükau Nebuchadnezzar no Jerusalem leve püzü kigha pesü Babylon yaghi lo wuve. Babylon yaghi lo pa ye itimi shipu kigha pe wuve. Ikemu Babylon yaghi lo ngo akelono pa ye governor akhe no mukusho ampeu shipe püani. Babylon lo kigha pe wuve kelo pa sa pungu kemi kuha, maye pa paza mpa gholo keu kuha, ikemu pa ye iku akiriche lakhi ajaje lakhi lo ngolu keu ningu qo no ithulu ani. Kushe eno kishe no Daniel no tishi ngolu kea? Ipi Alhou tsa lo jukelo Daniel ye tuqhou ati küthü pighiche keu ghenguno Alhou no pa saku khikeu ningu qo no ithulu ani. Ike atüghüu ye ninguno Daniel akedo lakhi ajo ta chele ithulu akeu ye, palkhi pa shiphimonikeu xakütha sheno xüchekeu ithulu ani. Daniel ye akükau office lo kümlami qo no chusho chekeu, mthemokeu, nhemgha, chupüzü pa shiphi pe monikeu kükümsü xathalve ipi ajo ta chele ithulu ani. Akükau Nebuchadnezzar no ayeza shipüzü chumüzü shomüzü keu kitiqe keu chuqujeli pesü panongu tsünikeu she. Ikemu Daniel no, e hiye Israel lo Jerusalem lo ipu no iza nono ni kütsü chekeu lhou kumo. Hiye nino ipu no iza nono ni tsü chekeu chuqu kumo. Tiauno niye Israel lhou shiphimoni, niye ilki shiphimoni, tiauno niye ine kükümsü lono hipau xatha pe ngove ani, ipi Daniel ye pano xatha pe ngove ke. Tiauno akükau no ayeza sükemu, itaghi akükau no ayeza sükeu gholo Alhou no akükau office lo ampeu shi akeu pütsa vetsü püzü, panongu ye hiye chumo ke azü ngo ayetsüni likhi ni tsülo ipi kelo Alhou no pütsa vetsü keke, akükau office lo ju kükütsü shi akeu no panongu pelo ayetsüni ngo azü likhi yelu pe keu ningu qo no ithulu ani. Kughou no akuku xütsa laighi keno akükau no aza tsükilo chuqu kusho chusho ake qo ngo Daniel noqo dolo ighono kütüqhive. Akükau no injukeu akuchou pu Daniel no pa khochileve ikemu akükau chuqu chuapu ighi keqo ye keumu khochile keu ithumlae. Tiauno Alhou no Daniel saku akiriche lakhi lo khikeu ye pano palkhi pa shiphimonikeu xakütha shipu xücheke. Lhotemi qo, olkhi okigha pe chuqu kusho shi aghi no, kiu kiu nhemgha shi aghi no mu, e hiye ishiphive nani, e hiye ipu ye kütsü chekeu, iza ye kütsü chekeu kumo, e hiye ni kukuholo pasü no ni vile pichekeu kumo, tiauno niye hipaqo küxü ye xümo, niye hipaqo ye ilki shiphimoni ipi nono mlolo xatha pesü xüvaye, khuno khuno yeghi lo, khuno khuno gholo, khuno khuno timi gholo chepu namu, no ye olki oshiphimo nani, nono tipau khüxaye Alhou no oxakhetsü nani. Akiniu Daniel no tuqhou pesü xüchekeu ithulu akeu ye Daniel akedo tsügho ajo bitilo. Amikucho. Leno kütami ju kütsü akimi eno governor mqo kükha no Daniel ye kipelo akipimi phuni keu püka pütsa ikemu akipimi keumu phumlave kughengu Daniel no amikucho akikhi timi kehu eno pulbe kulupu kehu. Hili hi Daniel no pesü xüchekeu akiniu ithulu akeu ye amikucho. Ikele Daniel küsamqo no Daniel ju aghichibu axesüke launo Daniel kipini phuni aye Daniel kükha lono Daniel office lheu keu ithulu ani. Ikemu panongu no lheu jukemu Daniel ye choksu lakimu mlapini keu, ithapini keu, shipini keu ithumlae. Tighenguno panongu küsampami qo ye akipimi Daniel tsülikepu kühave. Tighenguno Alhou no Daniel no amikucho pighichekeu huno pa saku timi yeghi lono ajo aje lakhi lo kükha pe pa keu ningu qo no ithulu ani. Nono kiu kiu lo aghi no, khile khile aghi no, kiu kiu shi aghi no mu amikucho pighiche aghaye, amikucho tipau no osaku akiriche lakhi lo, osaku ajo aje lakhi lo, osaku alokughuno lakhi lo qhine shi ani. Ikemu nono amikucho pighimo püzü, opu vechesu veketi, oza vechesu veketi, onokuko vechesu veketi, olkhikeye ipeno, nono amikucho kumo küxü xüche aghaye, kilemu Alhou ye olaghi heshe tsüne shamo, Alhou ye oqha qhine shamo, Alhou ye osaku alakhi kivile qhine shamo, lhotemi qo. Tighenguno khile khile chepu namu, e ipu ye, iza ye, i mulo ami kuchou shighilo pike, ipi kümsüpu xücheghi aye, Daniel no ami kuchou pighi ketoi, nono xücheghi aye, Alhou no Daniel xaqhe ketu axaqhe tsü nani. Tighenguno pelo ami kuchou khüxü peni shiani. Aküthü Daniel no tuqhou pighi chekeu aküthü ye akighini Daniel aketu tsügho ajo chighilo. Ghenguno Daniel no ayeza pe pheva pichulu keno paye akilo ve. Akibo kütha kungu lo alashe lakhi Jerusalem küdau shepache. Tipau lo azüu no kiu toi shichekeno, ti toi khokhinepe atsala lo ghuthu küthü alashe khakhive no Alhou vilo inikhuche. Hili hi aküthü ithulu akeu ye, ghenguno Daniel no office lo eno Babylon yaghi lo xaakeno, tilehi akükau no ayeza shipu. Paküsamqo no pa kipini phumula ve kehu itaghi akükau pelo ayeza lakhi shipe. Ike okükha lo Alhou no ala ye khuno Alhou mla pe monkeu yeza shivelo ipi aza shike akükau Darius no ayeza tipau shipesü akha kuchou pu külhave. Ghenguno ayeza tipau külhava ipi vekeno, Daniel ye mta tsü pa kile puo püzü, thosüle pano kutoi Alhou vilo inikhuchekeno, itaghi khokhinepe ghuthu küthü atsala lo ghuthu küthü Alhou vilo inikhu shitipe. Ghenguno aküsamqo no tipau ithulu püzü peu akükau lo vekeno, akükau no Daniel sa abong shu kile vese. Abong shu no tsakhi mhekhi vechekeu, künhü vechekeu hu Daniel abong shu kilo ikighi loghi kelo, Alhou no abong shu lo kütsü pahave tsü püzü, Daniel abong shu ye kile Daniel kütsave pemo, eno Daniel ghüza pemo, eno Daniel pelo no abong shu sasü alo kuno shi abong shu khakütha alo ngove pekeu ninguqo no ithulu ani. Ghenguno akükau no Daniel kukeno Daniel ye thimo, ikemu Daniel ye xaghi keu akükau no tipau ithulu ani. Ike tiye Daniel no Alhou kuthu lo akhu akighini sasü xükeu vecheo no, Alhou no Daniel xaqhe tsükeu ninguqo no ithulu ani. Tuqhou Daniel no pighi chekeu akighini hipau noghi pighilu nani. Nono khile khile ngoghi no kiu kiu lo cheghi no kiu kiu lo mlaghi no kiu kiu attempt shine shiaghi no nono kuchou no akhu akighini pighi cheghi aye, Alhou no Daniel xaqhe ketoi akhu akighini vecheo no o xaqhe tsüni shiani. Tighenguno Lhothemiqo, noye alaghi küha püzü, noye phikhiva akemu, noye akümla phucheni kemu, momu noye phimova akemu, noye kukhe kukhe lo alaghi ithulu masani, noye kukhe kukhe lo nepe xü masani, ishi aye khuno xaqheni kea? Daniel ye Babylon yaghi lono akighiche lakhi lo ngo keu ye pa puno mu xaqhe moe, pa züno mu xaqhe moe. Momu pa sakuphu mimu kühae, ikemu Babylon yaghi lo pano akighiche lakhi lo ngolu keu ye, pano akighini pighi cheke, Alhou no tipau no pa mulo kighi shi püzü Daniel xaqhe keu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno nono, noghi aküxü kivi lo, alakhi kivi lo, alaghi kivi lo, xüni shiaghi aye, Daniel no tuqhou pighi chekeu pano küthü pighi no xü peni shiani. Ike atighenguno, pa likhi pa shipxi pe monkeu, xakütha shipe xükeu ninguqo no ithulu ani. Akiniu no, pa ye ami kuchou pighi keu xakütha shipe xükeu ninguqo no ithulu ani. Aküthü no, pa ye akhu akighini pighi no xüchekeu ithulu ani. Tighenguno nono hi pano küthü pighilu ve aye, noghi julo, Alhou no o xaqhe nani, Alhou no xaqhe nani, Alhou no aküxü kivi, Alhou no alaghi kivi, Alhou no alakhi kivi o kümtsü nani ke. Tighenguno no michevju kepu shi, Daniel no kiu pesü xükeno, hipau xü püzü, Alhou shou pu khübeno, Alhou pelo xaqhe tsü peni ke, Alhou tsa hipau pa pe xü lo pi, Alhou tsa hipau pesü, Lhothemiqo kümtsü lau pilu ani, khunoqo no hi chilu ani keno. Chikulumi pelo no hipau pa pe no xükeu lo, ye ikeno o ipi michelu peni ke Alhou tsa hipau pesü, Lhothemi kümtsü lau pilu ani, chilu vekemi kümtsü mo akeu shilu peni.